Si ngo ke Nyisi dere wa pota lo helap namam ngo suyum. Si Nyisi lega rekin kata ni. Sam ngule kapa le kam ngule Bible bo ngule hel kapa lo 10 Commandment. Deuteronomy chapter 5 verse 1 to following na ko mulam hep to topa. 10 Commandment ga pago ka. Pun bo kam ye so pago sam Nyisi lega por rekin. Ngo no pun bo abja ke. Nga kaga ho no asa pun bo doma ba. Pun bo eminam nasam ma ba. No er alam derub abde megap to. No an ab benam tato. No nyi mema ba. Do not murder. No nyi nyemam nyuk ma ba. Do not sleep with others' wife. No decho cho ma ba. Do not steal. No nyi asa go emal haki se ma ba. Do not false witness others. No nyi asa nyemam kawi ma ba. Do not desire the others' wives. No nyi asa pan ge, nyera ge, se ge, hok akom kawi ma ba. Do not desire the others' part of cattle and everything whatever they have. Ham nule kaib map ka else Bible em pala. Lenta mo 10 Command ge pago kala. Si pun bo kam lu ying hal em. Ngo no pun bo abja ka. Pun bo mu ate bempa. Ngo no pun bo abja kala. Ngau ge kaga ho no asa pun bo doma ba. Ngam opa pil no asa pun bo ak nakar huma ba ka. Ngo nam pun bo ngaben na la si bempa. Pun bo eminam nasam ma ba. Hanam sem nyakam do not misuse my name. Hanam si bempa. Pun bo eminam no meta alo nakar la bon ma. No er alam derub abde megap to. Er al donu de al Sunday alam. No observe the Sabbath, keep it holy. I, the Lord your God, is commanded. English la bempa. Ham si mura bempa. No er alam derub abde megap to. No an ab benamam tato. To respect your father and mother, whatever they have commanded. Namna anabe hoge bentain ham no tagap tika. Hoge legap na anabe benamam. No nyi mema ba. Hanam si do not murder. आप murder नहीं करना है। आदमी को नहीं मराना है, आदमी को नहीं करना है, उसी को बोल रहा है 10 Commandment का अंदर में। No nyi mema ba. No nyi nyemam yubuk ma ba. दूसरा बीवी का साथ में आप नहीं सोना है। Jealousy भी नहीं होना है। No nyi nyemam yuk ma ba. Do not sleep with others' wife. No decho cho ma ba. Nise do not steal. आप चोरी मत करो। चोरी करना गुनाह है और पापी है। No nyi asa go emal haki sima ba. आप दूसरे के लिए झूठा गवाह ना बने। आप दूसरे के लिए झूठा गवाह ना बने। Do not false witness for others. Hoga misinge benga. Nyi asa gab emal haki sima. दूसरे के लिए आप झूठा गवाह ना बने, चश्मदीद गवाह ना बने, वो भी झूठ में ना बने। मत करो भ्रष्टाचार। No nyi asa nyemam kawi ma ba. दूसरों का बीवी को आप जेलसी मत करो। भले सुंदर हो, ना बदसूरत हो, ना खूबसूरत हो, ना ज्ञान हो, ना नॉलेजेबल हो, आप ही रहना और दूसरे के साथ जेलसी मत करो। Hogab no nyi asa nyemam kawi ma ba. Last thing. No nyi asa pan ge, nyera ge, se ge, hok ako kam kawi ma ba. आप दूसरों का चीज को जेलसी ना करें, ताकि जंतु जानवर, जीव जंतु जानवर, डोमेस्टिक जो पालता है और जो नहीं पालता है, अपने दूसरों का प्रॉपर्टी को, प्रॉस्पेरिटी को, किसी का धन दौलत को आप जेलसी मत करो। डायरेक्ट बाइबल में लिखा है, आपको डायरेक्ट मत करो, उसी को बोला है। इसलिए मैं आप 10 कमांडमेंट का बारे को बता दिया। Hogab ngo so 10 Commandment ke pun bo gem ni gam le yingam ngo pore pan. Mene lega